Azul, ay xir d rrbeḥ fell-awen, a wigad i yi-d-yettabaɛen, a wigad d-yernan d ijdiden, a wigad ad d-yernun d ijdiden, a wen-d-iniɣ yas yama-nwen, mṛeḥba yes-wen ɣer Cola Cuisine. سلام لأحلى متتبعين، نقول لكم مرحبا بكم عند قناة كولا كويزين. المتتبعين اللي جاو جدد نقول لكم مرحبا بكم، إن شاء الله كل واش تقدم كولا يعجبكم. Avant de commencer la vidéo, tessers-d like, tessers-d les commentaires, wigi ttɛawanen, wigi yessalayen le moral. Iwakken Cola ad tavonsi, awen-d-tettawi dima ayen yelhan. Am akken twalam, bɣiɣ awen-d-rnuɣ atas ackitent, tixfifanin, tiẓidanin am wudi, donc ass-agi bɣiɣ awen-d les mini panini, ad awen-d-iniɣ le poulet akked lbaṭaṭa di le four. Ffɣen-d ackiten, tebɛet la vidéo ḥama taggara ad twalim amek i tent-wejdeɣ les recettes-inu i wass-agi. حبيباتي، donc اليوم وجدت لكم deux recettes ولا زوج وصفات، وحدة les mini panini ولا panini صغار مع بطاطا في الكوشة مع الدجاج، جات بنينة وهايلة. Donc كملوا la vidéo حتى الأخير وتشوفوا كيفاش وجدت كامل هذوك الأطباق. Di tazwara ad kumasiɣ s la pâte n les mini panini wakken ad tayi, mbeɛd ad nuɣal ɣer ccɣel wayeḍnin. Dagi sxedmeɣ sin lkisan akked nnefṣ lfarina. Win yebɣan la quantité tamecṭuḥt ad isexdem, ad isenqes lfarina. Donc nniɣ-d dagi xedmeɣ sin lkisan d nnefṣ lfarina. Ad s-rnuɣ taɣenǧayt n yiɣes n temtunt, taɣenǧayt n sskeṛ, ciṭuḥ lmelḥ akked snat tɣenǧayin n zzit. هنايا نروحو للعجينة تاع les mini panini. هنايا حكمت زوج كيسان ونص فرينة. الكاس هذاك يرفد 220 مليلتر. ونزيدولو مغرفة تاع خميرة الخبز، مغرفة تاع سكر، شوية ملح، ومن بعد زوج مغارف تاع الزيت. تقدرو ديرو زيت الزيتون ولا زيت النباتي normal اللي متوفر مليح. Donc نجمعوها بالحليب الدافئ. هنايا كلش واضح في la vidéo normalement، والصورة راهي واضحة très bien. Donc نلموها بالحليب، قلت بالحليب الدافئ، ونديرولو غير بشوية شوية شوية باش هكذا تتلم العجينة وما تسيحناش وما توليش جارية. لازم تكون طرية برك. تبعوا الخطوات إن شاء الله يا ربي تفهموا بالصورة أكثر. Am akken i wen-d-nniɣ, ad tt-tjemɛem s uyefki imuzɣiyen, ayefki tyad ad tt-tjemɛem ḥalama temmed la pâte-nwen, i yeqqal ad tili tettmenṭaḍ, i yeqqal ad tili normal. Umbeɛd mi tejmeɛ am akka-agi, ad tt-id-tekksem ɣef le plan de travail, ad tt-tarkem cwiya ḥalama temmed la pâte-nni. Ma twalam terna-yawen-d ɣef uyefki, ṣafi tettmenṭaḍ, rnut-as cwiya cwiya lfarina ḥalama tebbḍem ɣer la texture-nni i ilaqen. كيما راكم تشوفوا، donc نحيتها من la récipient هذيك ولا هذاك الطبق باش نعجنها شوية. إلا شفتوها بزاف جارية، زيدوا غير بشوية فرينة حتى تتلم لكم العجينة وتولي العجينة اللي نسحقوها، donc عجينة ماشي تتلاصق في اليد، وماشي قاصحة، donc تكون طرية وشابة. ما لقيتش الكلمة، سمحوا لي. هاي ليك كيفاش لازم نوصلو العجينة. قلت لكم ما لازمش تكون طرية، لازم تكون هكذا كيما راهي في الصورة. نجمعوها مليح ونحطوها داخل الساشي باش تختمر، ومبعد نولو وتشوفو كيفاش نشكلو les mini panini تاعنا. Voilà, atan amek i ilaq ad taweḍ la pâte-inu n les panini, ilaq ur tettmenṭaḍ deg ufus, ur telli taqurant, ad tili kan telleqqaq. Akken kan thegga ad tt-rreɣ daxel n le sachet iwakken ad tayi, mi tuyi ad nuɣal ad twalim amek ad nformi les mini panini-nneɣ i wass-agi. Atan amek teddun lecɣal, donc zwareɣ tesgayen meqqren, ṣafi bac wakken ad tayi la pâte-nni, tesɛa lweqt. Donc kkseɣ la pâte-nni n les mini panini, ad uɣaleɣ ɣer le poulet-inu neɣ le plat, le deuxième plat-inu. Dagi ḥwaǧeɣ le poulet, ḥwaǧeɣ ṭumaṭic dial rabin, ḥwaǧeɣ tibṣelt, ḥwaǧeɣ cwiya la carotte. Dagi ɣer-s ticcert, cwiya leḥcawec. Rnut-as yeɛqaqer, bien sûr, ur tettut ara akked cwiya lmelḥ, toujours kula zeɣ ɣacit yiɣen akked lmelḥ, donc ur tettut ara i lmelḥ. Yeɛqaqer ur neḥwaǧ ara aṭas, donc dagi ḥwaǧeɣ lkurkum, win ur t-nḥemmel ara ur t-yettarra ara, parce que yeɛqaqer d le goût, kul yiwen acu iḥemmel ad t-yerr, donc kula sa yeɛqaqer i tettarra. Donc ur d-qqareɣ ara kunwi err taya, err taya. Donc kul yiwen amek d-yettimaǧini lqut-is, amek, xaṭer nettat lqut, lḥaǧa wsiɛen, akken qqaren, lḥaǧa, c'est pas une science exacte, voilà. Kul yiwen yettarra ɛla ḥsab amek iḥemmel. C'est pour ça akken qqaren, izmer win ad terr lḥaǧa ur kent-teɛǧib ara, c'est pour ça ur awent-qqareɣ yeɛqaqer, kul yiwen ad yerr amek iḥemmel. Donc dagi kan ad awen-d-iniɣ acu rriɣ, win yeɛǧeb ad as-t-yerr normal, au contraire, yeffeɣ-d d aẓidan, yeffeɣ-d ack-it. Rriɣ-as ififya aberkan, rriɣ-as lkurkum, rriɣ-as cwiya lkemmun, rriɣ-as, isem-is, leɛqaqer-nni spécial poulet, rniɣ-as tiɣenjayin n zzit. Dagi-nni sɛiɣ leḥcawec-nni yexḍen, deg-s ticcert, deg-s lmeɛdnus, deg-s lkesber. Donc win ur nesɛi ara leḥcawec-agi préparés, donc ad yeddem lmeɛdnus, cwiya lkesber, akked cwiya ticcert, ad ten-yaɛ akk le mélange-agi, u ad txeddem kullec, u mbeɛd ad twayem amek akken yaɛ après. كي كملت مع la pâte، donc درت ال deuxième plat. Donc في ال deuxième plat نسحقو الدجاج، نسحقو طوماطيش مرابية، نسحقو الزرودية ولا la carotte، نسحقو التوابل، نسحقو كركم، فلفل اسود، كمون، وهذوك spécial poulet. الا ما توفرش ديروا له jambon normal. ما تنساوش الملح وزوج مغارف تاع الزيت، ومن بعد نخلطوا كلش، ومن بعد نحطوه في هذاك ال sachet الخاص بالشواء. Dagi tura ad d-neddem tasacit-nni yettruḥun ɣer lfur, spécial lpuli. Donc ad rreɣ kullec ɣer tsacit-nni, u ad tt-ɣeyqeɣ, u ad t-rreɣ ɣer lfur, ceɛyeɣ 180, teǧǧeɣ ad yeww deg lɣerḍ yanna, akka yettewwa dqiqa, yettewwa d aẓidan, u yettewwa d ayqaq. U la sauce-nni après ad tt-id-rikipiriɣ, u ad tt-ḥwiǧeɣ i wayen nniḍen. Le temps ideg d-swejdeɣ akk lpuli-nni, heggiɣ-t, u rriɣ-t ɣer lfur, la pâte-nni tuya. Duɣa ɣer ɣur-s, c'est pour ça i awent-d-qqareɣ yeq ad tezwirem si leḥwayeǧ s nnuba, iwakken ad telḥum msisiya. Akkagi dqiqa ad awen-yekfu lweqt, u ad tekfum ccɣel-nwen di dqiqa. Donc dagi ad d-teddmem la pâte-nni après mi tuya. Ad tt-txedmem am akka twayem di la vidéo. Ad tt-tkupim akk d les morceaux imecṭaḥ, u ad tt-terrem d les boules timecṭaḥ. كيما في la vidéo كل شي بانت، donc ad twayem amek i s-xedmeɣ. Donc كي خمرت العجينة نحطوها على شكل حربوش هكذا كيما راكم تشوفوا في الصورة، ومن بعد نقطعوها قطع صغيرة. لازم تكون متساوية باش هكذاك الكريات كل وحدة تكون قيس اختها. Donc ولا الا عندكم ميزان تقدروا توزنوا هذيك العجينة. Donc نشكلوها كريات صغيرة ومن بعد نحطوها تخمر، وكي تخمر تشوفوا كيفاش نكملوا الوصفة تاعنا. Atan dagi mi tekfiɣ lkulli, donc teǧǧeɣ i wakken ad ayit. Mi uyit ad d-nuɣal ad twayem amek ad t-id-xedmeɣ. Atan ihi, lpuli-nneɣ yeq ad t-id-tekksem si lfur, ad teddawarem tasacit-nni, i wakken mačči yiwet lǧiha ad teww yiwet xaṭi, yeq ad tt-tettayem, i wakken ad tɛeddi akk tiwwin, muqlet ɣer la sauce acḥal d-iffɣen. La sauce-agi, après ad tt-neḥwiǧ deg wayen nniḍen. Donc, tebɛet kan la vidéo, ama d taggara, ad twayem amek i d-iffɣen les plats-nneɣ i wass-agi. Donc, مرة على مرة لازم نحوها من الفور ونقلبوها باش تطيب من كامل الجوانب. Atan ihi, mi yewjed lpuli-nneɣ dagi yewwa. Donc, ad t-id-kkseɣ, u ad d-kkseɣ lpuli-nni weḥd-s, u la sauce-nni ad tt-id-kkseɣ weḥd-s, i wakken ad tt-rreɣ i lbaṭaṭa. Dagi tura ad d-ddmem le plat yettruḥun ar lfur, u ad d-tekksem d'abord lpuli-nni. Après, ad tessiparem lpuli-nni akked la sauce-nni. La sauce-nni ad teqqim weḥd-s, lpuli-nni weḥd-s. Après, daxel le plat-nni n lfur, ad s-terrem cwiya la margarine. Mbeɛd ad teṭṭfem lbaṭaṭa, ad tt-tebbim les morceaux imeqqranen, tura ur nettnata amek i ilaq ad tt-tgezmem. Neɣ ad tt-tgezmem en dés, kul yiwen amek iḥemmel. Donc am akka tettwayem, voilà. Dagi lbaṭaṭa, win ibɣan ad tt-issizweɣ mliḥ, ad tt-issizweɣ, win ibɣan ad tt-iḥemmlen ara ad tizweɣ mliḥ, donc kul yiwen amek yebɣa. Donc nekkini xedmeɣ-as akkagi, umbeɛd ad s-terrem la sauce-nni sufella i lbaṭaṭa, après ad terrem akk lpuli-nni sufella, ad s-tgezmem cwiya lpersil sufella, u ad tawim ar lfur, ilaq ad s-tcayem kan sufella, ur s-tcayit ara s wadda, neɣ la sauce-nni ad wen-truḥ ur kulli. Ur neḥwaǧ ara ad truḥ la sauce-nni. Dagi neḥwaǧ kan ad iḥemmer lpuli-nni, u ad tessexyaḍ cwiya la sauce-nni daxel lbaṭaṭa. Ad nuɣal ɣer les mini panini-nni-nneɣ mi uyin, donc mi twayam d ayen uyin, ad terrem ar lfur, ad s-tcayem à 180, ilaq ad tettasem, ilaq ara d-wwun, ilaq kan ad twayam uɣalen akkagi d icebḥanen, ṭṭfen akk iman-nsen dinna, ad tessexsim lfur, u ad ten-id-tekksem. Atan amek i ilaq ad wwun. Ilaq ad wwun kan akka d icebḥanen, axaṭer mazal ad kemmlen tiwwin après ma as-nerr kulli la farce. هنايا نوليو les mini panini، donc كي يختمروا للمرة الثانية نحطوهم في الفرن، نشعلولو على 180 درجة، ومن بعد كي نشوفوهم بدا يدخلهم طياب، نحيهم، ما لازمش يطيبوا، خاطرش مازال نكملولهم الطياب كي نديرلهم la farce. Dagi ma tettwayim la farce, nekkini riɣ afermaj, riɣ le thon, kunwi kul yiwen ad yexdem le poulet wa d la viande hachée, kul yiwen acu yebɣa, donc nekkini fkiɣ-awen-d l'idée, ncallah tewweḍ-iken-in, ncallah ad ken-teɛǧeb, parce que kul yiwen acu iḥemmel ad yečč daxel la farce, ur wen-d-qqareɣ ara, xedmet akken i d awen-yehwa. Dagi ad kumasiɣ ad sewwayeɣ les mini panini-inu. Donc dagi win yesɛan la panineuse, d tin ay axir. Win ur nesɛi ara, donc ad ten-yesbek kan akka di lmeqli yesɛan les traits. Acu ma yella di lmeqli, ad tɛebẓem fell-asen i wakken ad d-ffɣen les traits-nni yelhan u ad d-wwun acek-iten. Atnan ihi les plats n Kola wejden, le plat lbaṭaṭa-nni yeffeɣ-d, ma sha Allah, les panini-nni ffɣen-d acek-iten. Ncallah d wigad ad tjerrbem, surtout wigad yesɛan la panineuse ad ffɣen xir u xir, axaṭer tprisi mliḥ. Donc atan wacu d-swejdeɣ i wass-agi, cwiya la salade, axaṭer Remḍan-agi ur ntett ara aṭas, donc tprepariɣ-d cwiya, cwiya kan, i wakken ur nṭeggir ara, aḍeggar diri-t. D'ailleurs, ccerba-s akk ur tt-ssewweɣ ara, parce que sɛiɣ tin n yiḍelli-nni. Donc d tin kan ad d-ḥmuɣ. Ncallah d les plats i ken-iɛeǧben. Ncallah, ugaha ad teswejdem akk deg yixxamen-nwen. هاي ليك وصفات كولا واجدين. Donc وجدت لكم البطاطا، راهي تشهي، وزدت surtout les mini panini هذوك. ما شاء الله. Donc اللي عنده la panineuse، donc يجوها خير وخير. أنايا ما طيبتهمش في la panineuse. Donc إن شاء الله des recettes اللي تسيوهم إن شاء الله يعجبوكم. Donc كولا وجدت شوية سلطة، وهذوك الأطباق، البطاطا و les mini panini، وزدت لهم الشربات تاع البارح، خاطر حنايا ما نرموش. Donc إن شاء الله تسيوهم ويعجبوكم. راني نستنى في رايكم في التعاليق، وتقولوا لي واش رايكم في واش وجدت كولا. Donc ان شاء الله يا ربي نلقى التعاليق تاعكم ونلقى التفاعل تاعكم، خاطرش راني ندير des efforts surtout بالعربية. والله العظيم راني ما نعرف نهدر بزاف، راني نتعلم وندير des efforts. حتى نتوما عاونوني و كيفاش يقولوا ديروا les j'aime، ما تنسونيش. خليتكم في امان الله، الى اللقاء، الى فيديو اخر. Donc da i tfuk la vidéo, ncallah la vidéo ken-teɛǧeb, ncallah lliɣ xfifeɣ fell-awen, ncallah ad iyi-tɛawnem s les commentaires, ad iyi-tɛawnem s les j'aime. I yegra-yi-d ad awen-d-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di laman, ǧǧiɣ-ken di talwit, ar la vidéo i d-iteddun ncallah ma yebɣa Uḥnin.